Salama' sitammu mali', paiman siduppa kaboro' lan te pa'nannungan Toraya. Lan te allo Senin tanggal 4 bulan Januari taun 2021. Kadanna Puang Matua lan mai Pa'pudian 110 aya' 5 sae lako aya' 7. Na iatu uluanna pa'nannungan iamo datu sia tominaa. Tamane urrangi kadanna Puang, tama sambayang. Sipatu sielle'kan rampo ma'kurre sumanga' dio olomi, o Puang, lan te allo melambi'. Mikamaseanomokan tu diona allo ba'ru, kini umpatarru' katuoangki lan allo iate. Dolo diomi la kiangkaran tu mintu' sara' katuoan, la kiparandanganni ullendu'i kadammi. Makaritutukomi Puang Matua umpamatoto'kan, na iate kadammi tu la kirangi, la den patunna, sia la mennala inan lan penaangki, angki pogau'i situru' pa'poraiammi. Penaa masallo' dennopa natunduikan, anna iate kada pa'pakilala lan mai sura' madatummi dennopa kipogaukan meloi situru' lalan pa'poraiammi. Pada pagarri' kasalangki, tarimakan tu rampo massambayang, lan Puangki Puang Yesu oto'na katuoan sia kasalamarangki. Amin. Pa'pudian 110 aya' 5 sae lako aya' 7. Iatu Puang dio kananmu, ia ussolangi ba'tu pira-pira datu-datu ke allo kasengkeannai. Ia duka la ullampak ukungan dio lu to kapere', anna pasitutu'i batang rabuk tu mintu' inan. Sia la napatombonan ulu tu rante kalua'. La unniru' uai salossok dio lu lalan, iamoto anna umbangunan ulunna sule. Amin. Iamo datu sia tominaa, dialah raja dan imam. Kombongan sallo'na Puang Matua. Pembudamo ditiro sia dirangi tu pa'tokkoan lako to la umpassan misa' toyan susinna pa'tokkoan presiden, kapala daerah sia senga'-senga'na. Lan pa'tokkoan iato malesso kumua iatu to ditokko iamo diben misa' toyan la ma'pana'ta'. Iake dio lu tentara ba'tu polisi, biasa ke ditokkoi tu pangulu lan misa'-misa' toyan matantu. Disorongan duka tekken tongkat komando. Battuananna diben kuasa la ma'pana'ta' sia la mata'tak tu toyan pa'pana'ta' la nasoyanan. Iate pa'basanta iamo misa' pa'pudian tu umpokada kaditokkoanna misa' datu dio mai Puang Matua. Puang Matua umpa'bengan tekken kaparentan lako misa' datu la umpana'ta' toyan kaparentan lan alla'na taunna. Kuasa tu disorong lako te datu iamo tu la unnea sia untaloi mintu' uali tu la ussanggang taunna Puang, ondonganna to pabali-bali lako Puang Matua. Apa Puang Matua kalena ullendu'i te datu iate, tu la umpasikambi'i parentana. Sia Puang Matua duka la unnarrakki tu taunna anna parari sola datu. Iatu torroanna datu lan alla'na taunna, tae' anna la ma'parenta manna susi misa' datu, sangadinna dio duka kalena tu passanan tominaa. Battuananna kumua iatu datu la mendadi duka akkele'na tolino dio olona Puang Matua lan toyan tominaa unturu' lalanna Melkisedek. Inde te nanii malesso kumua datu tu disanga lan te Pa'pudian 110, iamotu Mesias. Kombongan sallo'na Puang, Mesias iamo datu sia tominaa tu umparenta taunna, sia umpasiumpu'ki' Puang Matua. Iamo to mangka ussorong kalena mendadi pemala', sia mangkamo kendek langngan suruga anna no'ko' dio kananna Puang untoe kaparentan. Iamo tominaa kapua sia maruru', tu usseroi mintu' kasalanna taunna, anna mintu' to tontong umpentireke'i, la nakarimmanni Puang Matua tete dio Mesias. Amin. Maiko mita massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, sipatu sielle'kan rampo ma'kurre sumanga' menimang pole paraya dio olomi. Diona te sukaran alukmi diona peada' pa'pangadaran ullendu'i kadammi. Dennopa kitemandai te kada iate angki pogau'i lan katuoan tu mikamaseangkan. Kamumo Puang, datu sia tominaa, tu tontong umparentakan sia umpatu'tun meloi te mai mintu' lingkana katuoangki. Dennopa kimarampa' sola nasang ullolangi te katuoan iate. Kipassambayangan te lingka katuoangki allo iate Puang panundu' passakkekan. Pasitoyangankan dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan petoba katirambanan. Dennopa kiangkaran meloi sara' pengkarangangki lan allo iate lan pa'kaboro' mamasemi. Sambayangan te mai kombongammi lan lu kamatuan, lan lu kamasakian, lan lu untammui ma'rupa-rupa masa'ala, lan lu untammui kara-kara lino, lan lu kamasussan, o Puang, passakkei sola nasang te mai taummi, panundu' meloi, pasitoyangan dio mai a'gan-a'gan tang situru' pa'poraiammi, dennopa na iate taummi, kami sola nasang, lankan pangriammi sia pangrondongmi. Passakke te mai mintu' rapungki lan allo iate, unnangkaranna sia umpogau'i te mai mintu' sara' katuoan. Mitontong, o Puang, umpassakkekan sia umpanundu' melokan. To ma'parentaki benni kakinaan, naparentai te mai katuoangki, tondokki, situru' lalan pa'poraiammi, kipomanamanni te kami to buda. Pasitoyangammokan Puang dio mai ma'rupa-rupa sakkalangan petoba katirambanan sia saki, la'bi-la'binna saki korona. Mipasikambelakan kitontong malaga'-laga' umpatarru' katuoan iate umpudi sia umpakala'bikomi. Iamote Puang Matua passambayangangki, kisorong mati' kalemi lan Yesu Kristus, oto'na katuoan. Amin. Rampo indeto tu kamenombanta, kurre sumanga' lako kita sola nasang, Puang tontong umpassakkeki'.